Caꞌa̱nj güii rihaan cunuda̱nj soj, tinu̱j, nocoj. Cuano̱ nihánj me se me rá ꞌu̱nj naya̱a̱ ꞌu̱nj taꞌa̱j snana̱ Yaꞌanj cuno̱ soj a. Ne̱ nana̱ nihánj me taꞌa̱j ꞌo̱ yanj cartá cachrón ꞌo̱ síí cuꞌna̱j San Pabló caꞌnéé soꞌ rihaan ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Titó, ne̱ Titó me ꞌo̱ síí tucuꞌyón snana̱ Pabló a. Cuno̱ soj á. Dan me se asi̱j rque̱, ne̱ síí niꞌyo̱n rmaꞌa̱n me maꞌa̱n níꞌ, ne̱ síí tucuáá me níꞌ, ne̱ canoco̱ꞌ níꞌ tucuáán tihaꞌ yuꞌunj, ne̱ quiꞌyaj níꞌ náá guun se vaa guun rá nee̱ man níꞌ quiꞌya̱j yoꞌ a. Dan me se qui̱j me rá níꞌ niꞌya̱j níꞌ tuviꞌ níꞌ, ne̱ guun xco̱j ruva̱a̱ rá níꞌ niꞌya̱j níꞌ tuviꞌ níꞌ, ne̱ quitá riꞌyuun tuviꞌ níꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man níꞌ, ne̱ nachriꞌ níꞌ man tuviꞌ níꞌ a. Tza̱j ne̱ ga̱a xca̱j níꞌ cuentá cheꞌé Yaꞌanj si̱j tinanii man níꞌ rihaan sayuun se vaa soꞌ me síí me rá ra̱cuíj man níꞌ, ga̱a ne̱ queneꞌen níꞌ se vaa cunuu ꞌe̱e̱ rá soꞌ man níꞌ a. Dan me se tinanii Yaꞌanj man níꞌ rihaan chrej chiꞌi̱i̱ do̱ꞌ, rihaan sayuun do̱ꞌ ado̱nj. Né cheꞌé se sa̱ꞌ quiꞌyaj maꞌa̱n níꞌ me tinanii Yaꞌanj man níꞌ rihaan sayuun maꞌ. Tana̱nj cunuu ꞌe̱e̱ rá maꞌa̱n Yaꞌanj niꞌya̱j soꞌ man níꞌ, ne̱ rqué Yaꞌanj Nimán Yaꞌanj rihaan níꞌ, dan cunuu naca̱ nimán níꞌ, ne̱ cunuu sa̱ꞌ nimán níꞌ ado̱nj. Dan me se ma̱an cheꞌé Jesucristó si̱j caꞌnéé Yaꞌanj si̱j tinanii man níꞌ rihaan sayuun me rqué ndoꞌo Yaꞌanj nimán soꞌ nimán níꞌ na̱nj á. Se lu̱j quiꞌyaj soꞌ me se tinavij soꞌ cacunꞌ xráá níꞌ, ne̱ cunuu sa̱ꞌ nimán níꞌ quiꞌyaj soꞌ, ne̱ ma̱an cheꞌé dan rque̱ ndoꞌo Yaꞌanj se sa̱ꞌ rihaan níꞌ, ne̱ caꞌa̱nj níꞌ ca̱yáán nica̱ soꞌ nu̱ꞌ cavii nu̱ꞌ caꞌanj nda̱a vaa naꞌvi̱j ya̱ níꞌ na̱nj ado̱nj. Ya̱ uxrá vaa nu̱ꞌ nana̱ nihánj ado̱nj.